Ôchyba. Wiycie, lato cołkym pyskym, hica łōńskigo tydnia jak kajsik na Zacharze, klara grzŏ choby liter starzikowego bimbru, a mie je zdeczko żŏl, iże już niy słysza na szulplacu przi mojij siedymnŏstce tych wszyjskich ôchyntoli, tych szykownistych bajtli, chtore mi przipōminali moje dzieckowe lata. I sam terŏzki spōmniōł mi sie jedyn wic, skuplowany ze ôstatnimi dnioszkami w szkole. Usłyszołech gryfnisty kōncert srogigo wigejca i szpasownika Pejtra Bałtroczyka. Tak ci mi sie ôn zdoł, iże go na naszõ gŏdkã zarŏzki musioł przełożyć. A idzie to ôngefer tak. Ôstatnie dni we szuli. Rechtorka pytŏ sie swojich szkolŏrzy, kim chcieliby ôstać we swojim majoryntnym życiu. Dziecka ôdrzykajōm roztōmajcie, a to jedyn chciołby być policajtym, inszy wojŏkym, dziołszka chciałaby być szwŏczkōm. Na ôstatku Jorguś, wyrośniōny, zgolymy karlus, kery pŏra razy już siupnōł, rzykŏ tak. A jŏ, paniczko rechtorko, to chciołbych być na isto menelym. Jezderkusie, Jorguś, a po jakymu? Ano, paniczko, styrcołbych ze kamratami pod sklepy, co same we sia jest pierōnym przijymne. Na piwsko bychmy ufechtowali, bo ludzie wiynkszościōm sōm dobre. Bez lato miyszkołbych se we zegrōdkowej altance, byłoby mi tam na isto blank dobrze, niy musiołbych bachać we werku abo na grubie, blank niy płaciyłbych płatōw, sztojerōw, niy musiołbych wypisować roztōmajtych PIT-ōw, ô ZUS-ie blank bych niy medikowoł, Narodowy Fundusz Zdrowia tyż by mie niy tyczył, no, żōłbych se ekologicznie. Bez zima społbych we piwnicach abo jakich waserlajtungach, dobre ludzie dŏwaliby mi klepoka na gorzoła abo piwo, a i zakurzić tyż ludzie dajōm, choby ino skuli tego, iże byda capiōł jak sto dioskōw. Ze ôpieki erbnōłbych zawdy jakie prziôdziynie, żŏdnyj na isto utropy, turbacyjōw i starōnkōw. No, żyć, a niy umierać, paniczko rechtorko, byłbych stopierōńsko szczysnym czowiekym. Śleciało możno ze 30 lŏt ôd tego czasu. Srogi sztokowiec, taki moderny hochhaus we Dubaju, na spodku na morzu szykownisty jacht, żaglōwka, na terazie, na gōnku styrcy galantnie przyôbleczōny chop ze srogim lampusym szamwajnu we gracy, zaziyrŏ tak naôbkoło, gawcy sie tak markotnie i ôrŏz pytŏ sie sōm siebie: „Ô sto pierōnōw, kajech zrobiōł fejler, kajech sie szajsnōł i ôchybiōł?” Ojgyn z Pniokōw.